Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɲa fo sin suubanantey, baako albarkantey kaŋ go ga iri gomdo Amazing TV wane maakadiyaŋ suubananta wo boŋ. Wane day, a manti kala sijir no kaŋ i na sooli war se, sijira kaŋ war ga bay day no kaŋ no ga ti boŋ kaa kulba. Wane wo ciina ra, iri koy ka ɲa fo sin suubanantey ra afo gurɲe, kaŋ se i ga ne Yusuf Idris Bashiru. Yusuf Idris Bashiru, a manti kala taalib no kaŋ go ga caw ne din, cawyaŋ beera nango se kaŋ se i ga ne Jaami'atul Islamiyya bin Niger. Ne din no a go ga nga wane cawo te, a manti kala mo Tilbeeri nga nda Dooso wane taalibey wane jine funa, nga no Yusuf wane wo kaŋ iri go ga ci. Yusuf day, iri na gurɲe kaŋ ga naŋ a koy ka iri boŋey kaa kulba hari kaŋ ga deeji nda jaami'a wane cawyaŋey, da jaami'a bumbo, ifo no ti jaami'a, ifo no i go ga i cawandi. Yaadin mo no a ma koy ka iri boŋey kaa kulba, mate no i go ga ngey wane baafuna te nd'a, da ifo no a ga ne iri se hari kaŋ ga deeji nda borey kaŋ yaŋ no i ga ba ngey ma koy caw ne din jaami'a. Yusuf, assalamu alaykum. Iri ga war fonda kaayaŋ nda tuuyaŋo kaŋ war ka ga te iri se, iri wane ceeyaŋ wane boŋ, a kaanu iri se mo hala manti moso. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ Yusuf, iri ga ba ni ma ci iri se, ifo no ga ti jaami'a? Sanda boro kaŋ a si jaami'a bay, ifo no ni ga ne bora se, bora si bay man ga no jaami'a go, salaŋ iri se, may no ga ti jaami'a? To, jaami'a, nga ta Jaami'a Islamiyya bin Niger. Jaami'a wo manti kala jaami'a no kaŋ go Niger laabo ra. A go région kaŋ se i ga ne Tilbeeri laabo ra, Saayi jarga. Da boro fatta Ɲamay ni go ga koy Saayi laabo ra, kilo 45, kulu boro ga to jaami'a windo miyo ga. Boro ga si jaami'a windo miyo ga da kilo 5, boro ma goro Saayi kwaara ra. Nga jaami'a a si kala Tilbeeri laabo ra, Saayi kwaara jarga. Jaami'a da Saayi gonda kilo 45. Jaami'a mo mate kaŋ a go da, nga no ta cawyaŋ no i borey cawandi a ra, kaŋ ta alsilaamataray cawandiyaŋ da adamistaray cawandiyaŋ. A go jaami'a cawandey ra, iri ga caw alsilaamataray caw, kulu kaŋ ga himandi yaadin, alsilaamataray wane. Yaadin no mo da adamistaray cawandiyaŋ, kaŋ se i ga ne ulumul insaaniya. Iri mo iri ga caw Jaami'a Islamiyya ra, da a wane maana kulu kaŋ a ga hima margan. Masha Allah. A se no Jaami'a Islamiyya a ga borey cawandi alsilaamataray wane haywa, a wane cawyaŋo da daayaŋ, a wane fahama da wane day kaŋ go a ra kulu no jaami'a ga cawandi nda. Yaadin no jaami'a a ga ka a ra ce-yaw boobo yaŋ, kaŋ se zarmey ga ne meebaraw. Zama iri ga to laabu 15 kaŋ ga ka jaami'a ra. Yaŋ ga manti Niger ize hinne go te. A go, laabu 15. Zama laabu kulu kaŋ ga hirandi Niger, kambey ma a me ga, i kulu no ga ka a ra, kala day ay mana di Libi nga nda Algérie boro, nga kaŋ ne mana di a ra. Boro kaŋ cindi i ma me go ka jaami'a ra. I mana ka mo ganda Saayi borey kulu afolloŋ, jaami'a ra sinda ce-yaw. Da bora ban ka bismi talib aw bismi talaba, wo ganda Saayi borey kulu afolloŋ. Ha kaŋ ganda, ha kaŋ Saayi borey te jaami'a ra kulu no, boro kaŋ hunu Côte d'Ivoire da ka a ga te. I kulu talib yaŋ day no, jaami'a ra sinda ce-yaw. A sinda fayanka fayanka. A sinda fayanka fayanka. Bora kulu afolloŋ jaami'a ra. Dunguriyaŋ din ra wane no ti jaami'a. Jaami'a. A finda borey se. To, mate no ni ga fahamandi iri se, war kaŋ go jaami'a ne din? Sanda day da iri faham jaami'a manti kala kali beeri no kaŋ war go a ra. Yaadin ga mate no war go ga war baafuna te nd'a ne din kalo ra? Jaami'a hakiika kali beeri no ya. Kali beeri no kaŋ, kali beeri no. Kaŋ ay ga di yaŋ din da ay ma si koy, a kayna no wala ay ma si koy ci ga bisa, wala ay ne kaŋ kali beeri no. Iri ga war sinda wo-din. To. A go a ra mate iri go ga baafunay nd'a jaami'a, iri baafuna kulu jaami'a ra, i boobo a cawyaŋ day no. Cawyaŋ day no. Borey ga caw kalaasey ra, haney kaŋ gonda kalaasey koyyaŋ. Haney kaŋ sinda, borey ga koy caw tuurey cire kalo ra kaŋ se i ne muraaja wala bile révision. Yaadin no mo borey ga koy jingara ra ga caw. Ciino boro ga ka ga borey gar jingara ra kaŋ boro si bay borey man no i go ga baafunay bumbo nd'a. I go day jingara ra. Bora ma ka, a go ga caw. Bora ma di ga caw, nga ka soobay no bora ne a kani, a jirbi, tira go feerante. Bora ma di, bora ma tunu jirbi ra, gabaadiya, bora si te ga caw. Yaŋ ga heure kaŋ ni tun kulu ni ga di boro yaŋ wo go ga caw. Jaami'a wo sinda heure kaŋ boro si koy caw. Kaŋ yaŋ boro no ga koy caw, za guuru 10 banda kaŋ boro ga koy caw. Boro ma go ka guuru 2, boro ma furo boro fo go ga koy. Ni ne, o, déjà ne wane farga nooya. Kala boro ma ma candi. Ni ne jaami'a borey kaŋ ga ka ga wo, beeray fo dumi ga ba. Kaŋ i si ciino da zaaro fayanka caw se. Zama kulu kaŋ boro koy kalo ra haray, laabey go no kaŋ yaŋ cawyaŋ hinne no i go ga te. Da boro ka kalo taray, kulu boro ma laasabu borey wo, i si hamburu no boro kaŋ go ga baafunay saaji ra. Tondi guusu, tuuri ɲa, borey go day saajo ra, a kulu cawyaŋ day no. Jaami'a wo baafuna no. War baafuna bayaŋ kulu cawyaŋ no. War gonda. Ŋwaaro mo, war no ga dake, wala war ga koy Saayi kwaara ra ga day no, wala mate no ŋwaaro mo ciina? Wo no boro kulu da a wane doona no, zama ŋwaaro wo go day boro ciina kaŋ ti boro ciina. Boro yaŋ go no kaŋ wo kay ga boona. Hala jaami'a gonda nango kaŋ a ga gisi war se kaŋ i ga ŋwaari te a ra, wala wo din boro kulu ma dabari ga boŋ se no? A go no, jaami'a restaurant wo a go no. Jaami'a go restaurant bambata, kaŋ ga hin ga boro 1000 ŋwaayandi zaaro sorro hinza kulu. Masha Allah. Alcirkaaray borey ga koy ta, cirgosay borey ga koy ta, hawray borey ga koy ta. Mate kaŋ day Saayi kwaara ra i ga neera boro se, wala gawo a gonda dogonay faaliya? To, a gonda dogonay. A gonda dogonay. Zama alcirkaaray restaurant ka. Boro ga alcirka mo? Borey si bay nga ŋwa ga banandi. Masha Allah. Iri samu ganda hawray, i kulu care ra, i si bisa 70. Sanda 31. I si bisa 70. Dogonay go no war baafuna ra. Dogonay gumo. Jaamiya baafuna ra dogonay. Kaŋ no jaamiya mo go no, borey gonda sakkaney kaŋ ra borey goro, kaŋ se i ne borey wane garey kaŋ ra i ga goro. Sakkan boobo yaŋ no. Sakkan boobo yaŋ no. A go i ra, afo i ga ne a se Kadim. Iri gonda Jadid, iri gonda Hadis, iri gonda Mu'asir, iri gonda Kuwait. Yaadin ga, deedandi ga mo, afo kulu kaŋ ni go ga ci maayey wo, afo kulu hu ize boobo no go a ra. Kadim kulu i ga hin ka du hu ize boobo wala? Kadim go no kaŋ ga ci 210. Lallay hu beeri. Kulu nangu kaŋ afo kulu i ga sambu boro taaci wala boro hinka. Hu fo kulu. Hu fo kulu. Amma boro taaci wala boro hinka go fuwo ra. Boro kulu gonda nga dima. Boro kulu gonda nga daaro. Yaadin no borey go ga baafunay nd'a. Borey si ne jaamiya ra problème kulu danga day hari wane wala binde danji. Wo-din kulu go no. Wo-din kulu go no. Haro go no, danji go no. Yaadin no, huway ma me kaŋ iri ci mo, i ma me no, yaadin no i go nd'a. Yaadin no, jaamiya nangu kaŋ huway kaŋ ra borey go, da jingara kaŋ do borey ga koy jingar, danga day tondi jindawyaŋ. I si mooru care. Wallay, yaadin no, kulley nangu kaŋ kalaasey kaŋ ra borey ga caw mo, i ga maan nangu kaŋ borey ga baafunay nd'a. Madalla. Jaamiya wo, a kulu yaadin no. Borey tun i ba ga i ma koy Say, koy ga i wane jinay fooyaŋ day, jaamiya moota go no kaŋ ga konda borey no. Madalla. A ga konda borey, a ma kande jinay kulu kaŋ go boro se. Sofeero si ne boro, a si ne boro suuru nda, 20 folloŋ. 20 kaŋ ga konda hala Say kwaara. 20 koy jaamiya koy Say, 20 no, koy da ka nga 40. Madalla. Jinay da boro na saaku boobo day mo, wala hari kaŋ go boro hima nda kulu boro ga i daŋ moota ra. Boro si bana i se. Boro si bana i se, 20 day no. 20 day no, boro koy boro ma ka nd'a. Madalla. To, kaŋ ni koy jaamiya, ifo yaŋ no ga ti hayey kaŋ yaŋ no ni di kaŋ ga kaanu ni se jaamiya ra? Hayey kaŋ ga kaanu ay se, i ga baa gumo, si hin ga i me ci. To. Amma ay ci i ra. To, iri go hangan. A go i ra kaŋ boro ga hin mu'amala, relation, boro ga hin daakasinay nda boro kulu kaŋ dumi no hala boro ga hin ga goro jaamiya wo ra. Zama jaamiya no boro ga ka ga gar jama dumi-dumi-dumiyaŋ kaŋ yaŋ ga fun laabu waani-waani yaŋ ra, mate kaŋ ni ga jin ga ci nd'a. I wane, ay way, i wane day manti afo, hala boro nda borey din dumo goro. I wane naamey manti afo. I wane naamey manti afo. Nga mo boobo du naamu boobo. Naamu boobo. Hala borey din dumo boro nd'ey goro, a kulu no boro si ne kala day boro ma faham Irkoy diya sanno kaŋ a ga ne addiinu mu'amala. Kulu boro jaamiya, boro takharruj, boro ta boro shahada ga fatta. Kulu i no boro te capitaine, boro ga hin ga goro nangu kulu. Zama boro gonda da waani-waani yaŋ. Ay ga naati mo kaŋ boro kaŋ goro jaamiya, a si ye ga koy nangu fo koyne, a ma koy te yaw. Zama jama kaŋ ni ma goro da jaamiya, boro si kubanda ay faami ra nangu kulu. Da boro koy jaamiya no boro te wangaari, commando, nangu kulu no boro ga hin ga goro. A go hay kaŋ ga kaanu ay se jaamiya ra ga kanta hayey kaŋ borey ga te, iri gonda danga day munasabaati yaŋ, wala binde i ga ne munasabaati yaŋ day, danga Larabciine ga. Care zugi yaŋ. Care zugi yaŋ. Borey ga ka ga goro, i ma ne hunkuna Layla Afrikiya. Layla Afrikiya wo. Nga ti mate? Layla Afrikiya wo, danga day ciini no kaŋ jaamiya no nga kayandi. Laabu kulu kaŋ no i ga kande ngey wane naamey kaŋ go i laabey ra. Yaadin ga ni ga di iri laabo naamu, ay mo ma di war laabo naamu. Yaadin no. Wo-din mo bayray tonton yaŋ no. I bambata. Zama ni di naamey din ra afo kaŋ way hala buukoyne bu, a boro maanay kulu no i ga wi a bande. I kulu no i ga wi ya banda, i ga i fiji mo. Ngey wo, danga day naamu waa boobo yaŋ no boro ga di kaŋ, danga day jaamiya wo, a te. Yaadin ga jaamiya manti cawo koono koono no i ga war cawandi ne. Wanda war care game boro ga du cawyaŋ boobo. Boobo. Jaamiya cawey kaŋ borey ga te care ga, i ga ba da wo kaŋ borey ga te kalaasey ra. Kaŋ kalaaso ra zaaro, i jirbi go no semeeno ra. Boro fun kalaas, goŋey ka no ni carey no. Dumi waani waani yaŋ. Fahamay boobo no boro ga du baafunay ra kaŋ jaamiya hinne no boro ga du. To, dumi dumi yaŋ borey si ma care ciine, mate no i ga te ga faakaaray? Arabiya. Bora kulu ga waana. Arabi sanni, ba borey kaŋ ga ne fiya wata ra. Ni ga di, danga day bora, a si ba ni bay. A si bay ni ya may no. A ga ne ni se ustaz, wanda ga salaŋ Arab ciine. Bora ma a me. Kulu kaŋ bora go ga te, Arab ciine no borey go ga baafunay, hay kulu te da kalo ra. Jaamiya wo, a baafuna nooya, dunguriyandiyaŋ ra, zama ay si hin ga ma a me ci. Iri saabu gumo. Yaadin mo no, hari kaŋ ga deeji nda hasarawey, zama iri ne, iri ma i ne jaamiya islamiya no. Mate no hala hasaraw ga ba ne din, sanda i ma ne wayborey ize furo alborey fu, furkutaray, wala mo ba baji haŋyaŋ, wala kaŋ ga hima nda wo-din, wala wo-din yaŋ wo i si ba ne din gumo? Jaamiya bumbo ra wo, wo-din yaŋ ba fo no si no. Zama jaamiya sinda wayboro kaŋ i ma ne ganayaŋ kala wala no a go ga baafunay, wayboro ize cawko a si no. A si no. Zama wayborey, nangu kaŋ i go ga caw kaŋ jaamiya ka i se, si kala Ɲamay. Alborey go Saayi. Mooray beeri. Mooray, boro si ba nga laasaabu no. Jaamiya ra borey gonda biirimay kaŋ alborey da wayborey i si baafunay care ra. I si baafunay care ra. Yaadin no mo, hari kaŋ ga lakkal waasu suuyaŋey do haray. Wo, ba sigaar kaŋ i ga haŋ ga cindi, boro si di a kalo ra furante. Ba taaba daŋ me, boro si naŋ kaŋ boro fo na ŋwa ga dungay, boro si di a kalo ra. Kalo ra wo, bora ma ne day malaayika yaŋ. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Masha Allah. Kalo ra baafuna mate kaŋ a ga hima nd'a no a di, dunguriyandiyaŋ ra. Iri saabu. To, ifo no ga ti sanni bananta kaŋ ni ga te? Kaŋ yaŋ no ni ga salaŋ jaamiya boŋ, wala iri ma ne ɲa fo siney kaŋ yaŋ no ga ba ga i ma ka ga caw jaamiya, kaŋ boro yaŋ ga i hamburandi ga ne jaamiya din kaŋ a ra, a ga dooru day, saaji no day, boro si du bayray, ce kayante day. Ifo no ga ne borey din se kaŋ hala ni ga hin ka i gaabandi i ma ka jaamiya, wala ni si kubay no? To, boro kaŋ ga ba ga ma ka jaamiya, da i ne a se jaamiya wo saaji no. Da bora mana ka, kulu a na ni wane zamba. Jaamiya da a go, da i na cina saaji ra, jaamiya baafuna manti saaji baafunay no. Zama jaamiya borey kaŋ go a ra, i boobo, i kulu mana fun saaji ra, gallu yaŋ no i fun ga ka. Danga da bora fun gallu ga ka saaji ra, lakkalo kaŋ a ka d'a, wanda ga goro nd'a. Yaadin no mo, gallu baafunay no borey go ga te jaamiya. Yaadin no hala boro hin ga baafunay jaamiya ga fatta, gallu day no boro fatta. Zama hay kulu kaŋ boro ga muraadu nd'a, kambe goy ra, a go jaamiya ra. War ga te kambe goy yaŋ ne din? Gumo, iri gonda kambe fo kaŋ se i ne Mahad Tikani. Wo, goy no a ga borey dondonandi. Kambe goy. A go a ra ordinateur goy. A go a ra mooto hanseyaŋ. Boro yaŋ frigo no i ga hanse. Boro yaŋ télévision. Ordinateur bora ga goy kaŋ no a ma waani goyo. Yaadin no boro yaŋ ga hin ga feeri ga hanse. A kulu jaamiya no i ga. To, wo da nooro kaŋ boro ga bana a ga ba, mate no boro kaŋ sinda nooru boobo? A wane cawyaŋ. Borey si ga bana se mo. Da jaamiya no boro ga caw ne, a ga wane ga jine ga wane hay kulu. A kulu. A kulu kaŋ boro ga goy da, a kulu jaamiya wane no. A kulu kaŋ boro ga goy da, way din ra a kulu jaamiya wane no. Nooro kaŋ boro ga bana, kulliya ma ga gumo, mate nooro boŋ fo no, boro mo yaŋ tun yaŋ boro ga nooro kayna fo ga bana. Ga koy furo, to, wo kaŋ cindi kulu, a sinda banayaŋ koyne. Jaamiya wo, iri sinda faktir bay kaŋ i ma ne borey ga bana ya-cine. Wala binde, borey koy goyo do, nangu kaŋ borey kambe goyo te, i ma ne boro ga bana se. Ne da hando bu. Hay kulu no boro si bana. Ni almariya no borey go ga te da. Ba dala. I ga boro fo no goy, zama i ga boro no a se shahada, takarda kaŋ ga bay goyo boro waana. Kuma boro si bana se ba dala. Kaŋ mo jaamiya a ga kambe daŋ shahada ga, wala a si kambe daŋ? Jaamiya shahada. A ga sinye. A'a, kambe goyo wana. Kambe goyo wana, wo kaŋ ga haggoy da, i si ne a se kala WAMY. WAMY wo, ba boro mana ka jaamiya, a kayna iri laabey ra, nangu kaŋ WAMY si loto farfara. Zama day WAMY kaŋ ga loto farfara, i te din, ngey no ga go no kambe goyo wane shahada. Nangu kulu kaŋ boro konda nduɲɲa ra. Danga day hala hando wala wayna, mate kaŋ borey si a fahamandi care se. Hala no WAMY shahada go da. WAMY shahada wo, boro kaŋ du a, danga day wayna boŋ no a go borey fahamandi, wala bine hando. Sohõ i si ne ifo ti wayna wala hando. Alhamdulillah. Yaadin no WAMY shahada wo go da. Iri saabu war se da war wane tuuyaŋo kaŋ war ka ga te iri wane sijiri wane wo se, da boŋ ka kubay yaŋo kaŋ war koy te ɲa fo siney se. Lalle, war na iri boŋey ka kubay, hari kaŋ ga deeji nda misi wo yaŋ wo. Iri na jaamiya bay, iri na jaamiya taalibey bay, iri bay ifo no i go ga caw. Iri bay may yaŋ mo no, da mate no i wane baafuna go nd'a. Wo-ne wo ma ga iri wane fooyaŋ da iri saabuyaŋ, iri ga a toonandi war do, da war wane ɲa fo siney kulu margantey. Za ni, ni ma ga iri ga Jam'iyyatu Naadil Khayr bora kulu margantey fo, iri g'i baani hã. Yaadin mo no iri si dirgan iri wane ɲa fo siney suubanantey kaŋ yaŋ no go ga iri gomdo, kaŋ go ga iri gana ce me daar ga ka ce me daar. Iri ga ne war se, wa haaza, wassalam.